Ri mŭt. Nar a lơ 26 khay 12 năm 2022. Lĕ rngôch oh nâu hên hăn sa Merry Christmas ta rnăk sa kon Đer ba. Geh kôranh năm nti, geh lĕ oh nâu ta. Lah ueh Brah Ndu, jêh ri ueh lĕ rngôch oh nô he ta ea, ueh ring đŏng maak. Merry Christmas năm a ta rnăk sa jêh ring gâp. Ăn ta geh nau đăp mpăn. Lah ueh. Njuăl nau ueh maak Noel ma khân ê, Emmanuel, Brah Ndu gŭ ndrel ma lĕ rngôch ê. Hay, kah ndơ sa mrê mâu. Kah tui reng, he, tui ăp Đer. Mâu ndơ mê sa mê. Plăk đeh kân mê nê. Sa maak Noel rnăk sa ôp Đer, a tui nai. Đơm ni a nông he treng nông ni bal nông he. Angan nâm âk hên ni. Ndơ sông sa âk ngăn ta. Rek prit. Lai. A ba chủ tịch cộng đồng rồi ba? Mơ ndơ mê sa bơ ndơ mê là điều. Kơ ba? Mô sa bu sa yun mô. Ba lê. Tên sao được chuột? Tapet, tapet mô lê. Cứ chỉ cắt áo mũi sao được chuột sao đấy. I sau. Sau mê. Muôn, muôn. Reng grep rnăk sa prăng ya. Quay cái đó lại được sao nữa chứ? Nar nkra Noel păng nkra âk ngăn ndơ sa. Ra si puăch bla, puăch bla dơi ma. Bla ya. Dơi sa ung mi. Khân mi quay dơi. Dơi sa ung mi, dơi sa ung mi. Dơi sa dơi, tí là anak, anak hả? Dơi sa, anak cái là dơi. Tui nai mê. Tui nai mbo. Tui mê mbo mê. Dơi sa ya. Hành tây, hành tây. Khoai tây là. Kơm ê đơ kơm đah tây chu hi đăng. Đah dak play nyo nè. Hơi a puăch kuch. Hơi a puăch iăr kuch, nong. Nar iăr, nar iăr kuch. Ido, băng kro. Ơi. Ido bánh tét. Ơi, bánh tét, ơi, bánh bông. Ido mait. Mait. Ido biăp tăng. Ừ, biăp tăng. Rau se tu sông tun lai trâu phă. Nè, bun lai trâu nè. Sa ngăn yơh. Nar a rĭng oh mon kon klei kon ƀăn ai. Ueh lăng đăng mâu, rnăk sa ai. Nkra ta rnăk sa ai. Ueh lăng năm mhe, năm mhe. Ueh lăng đăng. Năm pi kai tâm mâp tay. Play bol, play bol bơdai a. Tu năm a nơ ya. Tu năm mô. Lah ăn ma bu lăng. Lah ăp tu năm bol Lao hăn pă ya. Pă ni play bol ya. Mô geh sa a, ôm jăng mô bơh. Ôm pơk tu mô. Jăng sa. Ôm jăng sa. Lăm hŏ ôm gâp dăn, gâp dăn mô ya may. Nă lĕ ôm nă. Lĕ ôm mô blao. Ôi, mô ôm. Yê lah mô Lao hăn pă ya nă. Âk ngăn ya rpal mŭt sa. Rpal pŭnh, pŭnh. Ya, ya. Pŭnh. Ya, pŭnh ngăn mê ba. Pŭnh. Pŭnh krô. Ka pŭnh ngăn. Ngăn dơ pŭnh. Mê tăng grăp a mê a. Mlam tăng grăp mhe. Tăng grăp mhe kơ đăm. Grăp a mê kơ đăm. Băn rơp tăng grăp. Mô, mô. Grăp mhe tŭ. A ntŭk jêng ŭch jêng kuăl jêng đao băng ta ai nă tơ păr puăch. Puăch krŏng, puăch jun. A sư. Kê, ŭch jêng, ŭch kê. Nă jêng băng, ya. Jay a kôl êng bơh di. Kôl êng bơh di, jay ndơh mông. Jay a lĕ. Kênh jăk. Kênh ni gŭ ăn ta dơm, lĕ. Kuăl lĕ. Kuăl lĕ. Păng ri bun păng ta ri ma char. Sa nê tông ngây păng. Tông ngây păng ta ndơ, bar pe ndơ pông char, nê, pông bri. Ri thong thai, nê kơ, ri lĕ, pik jai păng hŏm. Nê kơ, brai. Khân unh puăch nê kơ. Unh puăch nê. Vườn rau kơ đŏng nê. Nê lĕ khĕt. Vườn rau a lĕ khĕt tâm ji kăt. Tăm a lĕ tăm hành tỏi i dê. Khay a khay ji kăt a lĕ khĕt. Bơh di a geh bar ơ tủ lạnh. Tâm kông tủ lạnh a lĕ. Puăch be, nang puăch chor. Bar mlâm puăch be, nang puăch chor bêng tủ lạnh a, tur hiên kây ê a. Puăch a lĕ kêng lôk. Ri ta a puăch đŏng. Bol bình thường như cái kia puăch ra tâm bật. Đây cũng tại đây. Puăch ngrong, puăch jun, puăch jun, puăch ê. Nê puăch chor. Blu chor. Tê lĕ kro, lĕ klam rong kong. 5 năm, 5 năm hŏ ê, mâu blao lĕ sa. Lĕ mâu tui sa. Tê blŭ dun tăng, blŭ mrăch. Ya lĕ, bơh di ya tâm jay, tâm hôm lah, tâm jay, tâm bar ơ thŭng, tâm jay. Tâm jay, bar ơ tủ lạnh, tâm jay. Pe bar tủ lạnh, tâm jay. Ping mrăch. Tông hai kin. Ya, bơh di dơm. Dơm rêh jêng, bri bu a. Đây. Tông em rêh kơ na đi, tông ai đi, ma. Hello, tông jay kơ ma. Bơm, bơm, na, bơh, mi sa, bơm. Hello, bye bye.